artesanal Mara T'aqa, Willka Kuti uka jach'a qhatuwa El Alto markan phuqt'asiskaraki Radio San Gabriel, Plaza de la Cruz, uksa tuqina. Uka qhatuxa walja maranakaw apasiwayxaraki. Uksa tuqin jaljt'asipxarakiwa, khitinakasa provincias tuqinakana kunaymani yänak lurt'apxaraki, iwij t'arwanakata, qarwa t'arwa, allpaq t'arwa, wik'uñ t'arwanakata, jupanakaw uksa tuqinxa uñist'ayasipkaraki. Akhamataw arsusiwayapxaraki. Aka pachpan lurap nanakakan, wayitanaka. Aka pachpan luraptax? Kunampis luraptax, maquinanakampi? Maquinampi, telarampi. Telarampi. 1 metrota, 2 metrot según apasiritjama. 4 metrokama apasipxi, inawataki, pantalonatakama apasipxi. Anchit pachan kunanaks uñist'askaraktan, casera, aksa tuqin? Wayita, pantalona, unta, awayu, lluch'itu, inawa, anchit luraskta inawa. Inawa, janicha? Ya, jawillt'awayañän markachirinakar, hermana, kunapachkamas akhankawayapxäta taqi ukanakata. Viernes kama akankawapxä nanaka, alt'asir jutapan aksar. Taqi kuna utji akan alasiñaxa. Ah, ya. Akax del productor al consumidor ukhamaxaya? Ukhamawa. Kunapachas ñapin akhankaptax nanakax? Akhankaptaxa nanakaxa, masur walurut akankapta. Ajá, a la tarde kamal. Ala utjaskarakit? Utjaskarakiw alaxa. Itanak tarantaskarakiwa. Ah, ya, q'urawanakas utjaraki, Q'urawa utji, lluch'u utji, inkuña utji, awayut, puñ. Ya, uywanaka wat'asiñataki. Ajá. Allpaqat luratkamaki. Uwijkama. Nayax khaysa provincia Ingavi uksat jutawayta, municipio Viacha. Nan sutixasti Urbano Calle Saya Mendoza, san sutinïta, ¿no es cierto? Y akan kunanakatix uñjt'atana, luratanaka, jisk'itanaka, jach'anaka, kunayman luratat utjki, ukanak nan amparajam luratkamakiwa, ¿no? Aka telarata sawt'atawa. Y nayaw lurt'ata, aka aretinaks lurt'arakta, aka llavirunaks lurt'arakta, jan llavinak chhaqayasiñataki, ukham trabajatki ukanakan sas apapxi akanaka, say, ukanaka apapxi, alli ukham. Y ukanakak lurta, ukanakak lurta, lurtatanaka utjarakitu, akanakaxa, ovejatkamakiw, anchit ratuna, nan lurtanakaxa. Ah, ya. Ichax aretenak uñjt'askaraktan, uka aretenaka warminakatakiyan icha? Akax warminakataki, warminakataki. Awis chachanak apapxaraki, qawritanak apapxi, ukham. Akhama ch'ull apapxi jupanakaxa, ¿no? Bueno, ya tipo chay kunatakisa significado, na taqi kuna significado, significado nichixayku. Jupanakax ch'ull apnaqapxi chachanaka. Pero janiwa ukan anch mistkit, pero hermananakaw walapapxixa, aretenaka. Aretenaka. Say. Qawqhas uka aretema? 10 waranqaki kawkïrispas. Ñanaka, jallpa wayk'it'asiñatak, ¿no ve? Aychanak liq't'asiñatak, pä material kumanch original, ch'arqalïtu, kupayrakana amnaqt'arak, ¿no? Taqi modelo utji, jisk'itatjam, jach'atjam, marka utji, batanas, piqañanakas utjam. Jiwanakakiraki utji, ukata, jutapxasisna, alt'asir, janiw, nanakax jilar, nanakax nayax propiotwa, nan sutix aksata Marlene Arcani Condori, entonces nax propio, tallt'anaway, después uka trabajt'arak, ukat. Jutas falta si nax riwakta urakiw, precio al consumidor y al este. Ah, ya, del productor al consumidor. Sí. Iraqt'ataki chaninakapa. Chaninakapa. Walkat iraqt'ataki. Jilat aljapxaraktati? Say, jilatjam, sukiratjam, docenatjam, cuartetatjam, churarakna. Yaqhipanakaxa khaysa Cochabamba markatsa apanipxarakiwa aljt'asiñatakixa. Akhamatwa mayni kullakaxa jawillt'awayapxta. Hay hasta sartén para hacer en la cocina a gas, para qhiri, para horno mismo entra esto, para hacer un, digamos, pollo, cerdo, pescado, todo, arroz, fideo, puedes tostar ahí, hasta los vasos morbosos para cumpleaños, para matrimonios, para despedida de solteros, hay vineras que son, estos son... Ah, esas, mira. Vineras son novedades, porque ¿qué son esas cosas? Para vino. Candeleritos, hay chanchitos, hay estos cucharones que le digo, a 4 pesitos. Taqi kuna yänakaw jilxattawayaraki. Janiw nanakax jilxattayapkarakti, pachpankaskakiw chaninakapaxa, sasinwa akhamat mayni kullakax arsusiwayaraki. Mana nayaxa aka alwan impit'añ munta, nanakax artesanía, tuñu amparanakxam trabajt'ata uñist'ayapta, guantesanaknax lurta, gorros, chalecos, warmi, chacha, taqi kuna lurt'apta nanakax, alpaca y oveja, uka materialatnax lurt'anta, kullakita. Ukhamarasa, ukhamarus taqi kunaw aka ferian utji, nax jawillt'awañ munta los taqpach provincia, los 20 provincias, ¿no? Jallallt'awañ munta, purt'anipan, taqi kunaw utji, awayu, pollera, puro a mano p'itt'ata, sawt'ata, chichillt'ata taqi kuna. Ukhamarak mano de obra lurt'apxta, pedidonaksa lurt'apxarakta, mandaditunaksa. Purt'anipan, ukham cargonkirinakas thaqasipchi vestimenta originario apnaqasxa ichha tiempoxa, purt'anipan siristwa, taqi kunaw akan jikipxani, lluch'u, taqi kuna, istalla, taris, taqi kunaw utji aksanxa, hermana, nax jawillt'awañ munta, purt'anipan, jawilla Radio San Gabriel, ukhanix qhat'asi Plaza Redonda, ukhar purt'anipan. Jilanaka, kullakanaka, taqiniw jawillt'atäpxta purt'anipxañanakamataki alt'asiñataki. Jupanakaxa 30 urunak saraxkipan aka junio phaxsikamawa uka qhatunkawayapxaraki. Ukhamax purt'anipxasmawa, kunaymani artesanías ukanakawa uñist'ayat utjaskaraki. Ukanak waljt'asiwayapxarakïtama. Jiwaskamax yanapt'asipxapiniñäni.